Rnê ma Brah Ndu gâp dŭm nĕ. Ngoai ăn nô nô a hai kê lô. Điều thứ nhất, chúng ta hãy nhớ trọn đời sống chúng ta hãy ngợi khen Chúa. Điều thứ hai, điều chúng ta hứa nguyện với Chúa rằng: "Hễ tôi còn sống chừng nào, tôi sẽ hát xướng cho Đức Chúa Trời tôi." Jêh ri nar aơ muay nơh, he tâm rnê ma Kôranh Brah, ndah nar he gŭ rêh ba đŏng, ndah nar gâp gŭ rêh, gâp mra mprơ. Chúng ta luôn hát cảm tạ Chúa cả đời nữa. Không những chúng ta chỉ cảm tạ Chúa bằng môi miệng. Mâu knŏng he tâm rnê ma Kôranh Brah ma mbung bâr, ƀiălah he mprơ ma Kôranh Brah đŏng. Gâp vay lah oh hên, oh mon. Mprơ ma nê, vay gâp lah. Yuăt ndăm nê. Gâp vay mprơ oh mon pê min. Mprơ oh mon yuăt ndăm nê. Nhŏ, jêh ri ngih mô hăn pa. Jêh nây hên lăn rai, ma hôm jŏng pa. Lăn hăn pa. Ngăn nông. Lăn rai, ma lăn ndu măt lăp pa. Yot mâm uănh ntŭk aơ saơ, uănh ntŭk ri saơ. Tât rai ntơ ndu măt nglăk pa păt ndu ma pơ ndu ntŭk trmôh aơ. Lah uănh bu, lah uănh nhar ma sa. Lah uănh năp ma nar ma hôm sa. Nar ri ma he ntơm mprơ. Cái giờ mà chúng ta đã dùng cái, sử dụng để mà thấy, chúng ta dùng ở đây thì mới thấy được. Còn ở đây thì mình có thể nhìn, người ta không thấy. Cho nên giờ phút này còn trẻ, hãy khích lệ nhau bằng sự hát và thờ phượng Chúa. Lah ôh he nơm bu dôt măng tăng nang ma, dĭng he mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Nsoh jêp, jâng ma keo, ma dĭng he dâk mprơ. Lah dĭng he sâu ta bŭn bu sơm nê ngăp ao, ngơi dêh, ngơi preh. Mông ri ma he tâm rnê ma Kôranh Brah. Mông aơ. He nar aơ nar pơh ma mbơh ndrăp tâm he. Nchra, nchra, kĭt sŏk, kĭt si, oh kon. Nar aơ mê̆ mprơ ôi. Ngăch tê hăn rƀŭn. Nar aơ mê̆ mprơ, mbơh ôi mprơ đŏng. Ri ndrăp, chúng ta luôn sẵn sàng. Mỗi buổi sáng Chủ nhật, hãy chuẩn bị tấm lòng chúng ta ngợi khen Chúa. Mâm ƀư he tâm rnê lah ueh ma Kôranh Brah, tại sao chúng ta ngợi khen Chúa? Ma yor he plơ̆ tay lah, lah mâu geh Kôranh Brah i nê chiă uănh. Lah mâu geh Kôranh Brah i nê mât mơh. Lah mâu geh Kôranh Brah i nê king yang rnăk sa i jê̆ aơ, mâm gâp geh ma yach plăk, yach kan, mât kon, mât sai? Nếu chúng ta không cảm tạ Chúa bằng sự ngợi khen, thì làm sao Chúa có thể bảo vệ gia đình nhỏ của tôi sáng hôm nay? Ri yơ he mĭn nar aơ nô, aơ nô. Lah ôh he mĭn he nơm. Lah ôh he rvê he nơm. Lah ôh he ăn mông ma he nơm âk ir. Mâm lah ăn mông âk ir? Lah hăn pâl nar lưn nê. Pă muh pă mah. Tar ra bơ troi bŭt i en. Lah hăn rƀŭn tâm ngih Brah, ôr chu tơmĭn ma rtôm nar vai. Ngih sa rtôm nar vai, mâu ni sơ mu. Lah tâm nar i trăng ma tâu ngăch nâng. Nar aơ tâm ban nâng on nô, on nô. Tâm bri mi. Rƀŭn rkhu ma hên ar đŏng. Nau pâl nau lưn hên ar đŏng. Jêh ri mâm ƀư? Pâl lưn i ueh nê hên ar. Pâl lưn i mâu ueh nê, lah he pâl ôh jêh. Jêh ri ăn he lah ueh ma Kôranh Brah du bông nau rêh he. Nau Brah Ndu lah ta. Hađăch Đavid ton ma Kôranh Brah. Du bông nau rêh gâp mra tâm rnê ma Brah Yêhôva. Ndah nar, tay ndah nar gâp gŭ rêh, gâp mra mprơ tâm rnê ma Brah Ndu gâp dŭm nĕ. Gâp đŏng kơt nê ton ma Kôranh Brah. Gâp mra ton ta nau Brah Ndu. Chúng ta có thể hứa nguyện sáng hôm nay với Chúa. Trọn đời con sẽ cảm tạ Chúa. Trọn đời gia đình con sẽ cảm tạ Chúa. Trọn đời vợ chồng con sẽ cảm tạ Chúa. Chúng ta có thể hứa nguyện với Chúa sáng hôm nay, có được không? Tâm nây hŏm ma păng gŭ ta jêh ri gong rêng. Nau Brah lah đŏng trong 6, trong 4. Tâm, tâm nây hŏm ma păng gŭ ta jêh ri ma kdŏ. Tâm nây hŏm ma tĭng oh, jêh ri ma tĭng nơm. Tâm nây hŏm ma păng gŭ ta jêh ri. Lah nô tâm nây păng. Tâm nây rngôch blau sŭk n'hâm tâm nây ma Brah Yêhôva. Haleluya. Amen. Nây yơh jêng nau vah vơr ma ngih Brah he. Bơh ma trong 1 tât trong 6. Nau lah ueh ma Kôranh Brah. Tâm rnê ma Brah Ndu. Tâm ntŭk kloh păng. Tâm rnê ma păng đŏng ta kalơ ndơr trôk ma nau brah păng. Tâm rnê hom păng yor kan khlay păng. Tâm rnê ma păng tĭng nâm nau têh păng mâu dơi lŏng dŭt păng. Tâm rnê hom păng ma bâr nŭng. Tâm rnê păng ma dĭng rlet jêh ri gong rêng. Nau Kôranh Brah đă he tâm rnê ma Kôranh Brah. Mâu knŏng săk jăn he nơm dơm ôh. Mbu nơm blau uh nŭng, dŏng nŭng tâm rnê ma Kôranh Brah. Mbu nơm blau uh rlet, he dŏng rlet, nau tâm rnê ma Kôranh Brah. Mbu nơm blau goh gong, đah nau tâm rnê ma Kôranh Brah, he dŏng gong. Lah he blau, he ueh kdŏ, tâm rnê ma Kôranh Brah, he tâm rnê ma Kôranh Brah ma nau kdŏ đŏng. Ri yơh mâm mbơh, mâu knŏng ndơ, ăp ntil ndơ he geh tâm rnê ma Kôranh Brah. Tĭng nâm nau Kôranh Brah lah đŏng. Tâm trong 6. Mâm păng lah he. Ăn lĕ rngôch mpa blau suh n'hâm tâm rnê ma Brah Yêhôva. Haleluya. Lĕ rngôch mpa suh n'hâm. Lĕ rngôch ta aơ mâm mbơh. Mâu he lah ôh, he jă sŭr, he jă so, ƀŭn hênh ănh ƀă mê nê. Mâm mbơh. Geh so blau iăt nê, iăt rŏng iăt. Păng geh tâm nâm păng ueh ôh jêng. Ueh lơn, inh suh n'hâm ta mbu mât. Ih blau rơ̆k mbah, tâm rnê ma Brah Ndu. Khân ay may, phung jêng ruh, phung jêng me, phung jêng oh, jêng hên, phung jêng u, jêng che, he tâm rnê ma Kôranh Brah. Tâm rnê ma Kôranh Brah hom, moh ndơ he geh. Blau uh nŭng kơt lah ndơ, djôt nŭng tâm rnê ma Kôranh Brah. Kơt che Samuel dê djôt ndơ pe i drô. Dê moh lah nkret, nkret ăt prap bi kơi. Dê yơh ma rngot ăt bơr bŭng. Khă tơlah păng mâu goh nteh, ma nơm njung pơnơm. Bi he ƀa ƀă, lah he blau n'hôm, tâm rnê ma Kôranh Brah, he djôt n'hôm. Lah he blau rlet, djôt rlet, dĭng rlet. He Bunong kăl e nơh, lah uh rlet nê ver. Mâu, mâu di ôh jêng. Djôt nŭng nê jêng ver. Nâm Nau Brah Ndu Ngơi nchih, ndrom samƀŭt Nau Brah Ngơi, Nau Mprơ Ơm kô 150 aơ, bơh trong 1 tât trong 6, nau Kôranh Brah đă ƀư rĭm ma nau tâm rnê ma Brah Ndu. Ndrel ma săk jăn he nơm đŏng. Nê yơh nau he lah ueh ma Kôranh Brah. He hăn gưl pe. Gưl pe ăn he gĭt tâm rnê ma Kôranh Brah, ma yor nau chiă uănh jêh ri mât mơh păng. Nê jêng he saơ, nau he tâm rnê ma Kôranh Brah tĭng nâm he lah. Mân dơi tâm rnê ƀŭn miên ăp nar nê. Roi ƀŭn nông mho, ƀŭn nông nar pe, ƀŭn nông măng, sĭt ta jay mbơh sơm đŏng. Mâm he geh ƀă vay uănh kơt ri, vay lah kơt ri. Yor lah mâm ƀư, ma yor lah nau chiă uănh jêh ri nau mât mơh Kôranh Brah. Yor lah ta vì sự bảo vệ và chăm sóc của Ngài. Yor ri yơh he jêng bôl phung chroh ma Kôranh Brah mâu dĭl ôh nau lah ueh. Tâm trong 7. He răk ndrel ta trong 7. Ngoai bre na. Nđâp tơlah ri. May mra ur ăt dơi rêh. Jêh ri păng tâm rnê ma phung rlăng. Lah ueh ma Kôranh Brah hâu ngăn ngên. Nđâp tơlah khân ay may jêh ri gâp hăn tâm nklang nau rêh ni, may mra ƀư ăn gâp dơi rêh. Yơr ti păng tâm rdâng ma phung rlăng ƀư mhĭk đah gâp. Yor ri he saơ, Kôranh Brah mâu chalat he ôh. Kôranh Brah mâu ngai đah he ôh. Tơlah he jêng phung gĭt klach yơk tâm rnê ma Brah Ndu. Ntŭk khân ay hăn, kan khân ay ƀư, jât mâu lah jêr, ueh mâu lah mhĭk, rngot mâu lah maak, ta nê Kôranh Brah gŭ ndrel. Ta ntŭk khân ay gŭ, ta neh mâu lah ncho ndeh mpăr ta kalơ trôk, nơm tâm rnê ma Kôranh Brah, păng mâu chalat khân ay may. Tâm rnê yơh jêng nau khlay, nau he gĭt tâm rnê ma Brah Ndu. Tại sao chúng ta cảm tạ Chúa? Dù chúng ta sống ở đâu, làm gì, bởi vì điều đó làm tốt cho Chúa, luôn đời sống cảm tạ Chúa, thì Chúa không bao giờ bỏ rơi chúng ta. Kôranh Brah mâu chalat he ôh, păng mâu mƀăr he padih ôh, păng mâu ndŭn kơi ôh, tơlah phung rlăng, phung mhĭk, phung ƀư ma khân ay âk ntil, ƀiălah khân ay geh nau maak tâm ti Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah chiă uănh, nau Kôranh Brah mât mơh, păng mâu geh nau du ngai ma he ôh, tơlah he ăp mông, ăp nar, klach yơk tâm rnê ma Brah Ndu nơh.